Spōminki ô berkmōnach i smelcyrzach. Tak mi sie dzisiej zebrało na spōminki ô hajerach, berkmōnach, ô smelcyrzach i walcmajstrach, przeca sam te miasta i Bytōń ze Rozbarkiym, Chorzōw, Świyntochlowice, Wirek, Zobrze, jake tam jeszcze ôd zawdy żyli tymi fachami. Chopy bakali na grubie abo we werku, a jejich mamulki, babeczki, lipsty niy poradziyli sie doczkać, kej tyż ôni przijdōm ze szychty do dōm. Było tyż i tak, że niyftorzy nazod już blank niy prziszli, abo ich przismycyli lajchyntryjgry, abo ôstali zasute na dole, abo śleciyli do kokile ze żelazłym we werku. Starszejsze, co jŏ gŏdōm, starszejsze, te, co prędzyj sie urodziyli, to pewnikym spōminajōm takõ pierōnowõ katastrofa, kej to na naszyj chorzowskij grubie Barbara Wyzwolynie zaczasło bez 100 chopa, bez 100 berkmōnōw 21 marca 1954 roku. Abo we prima aprilis 46 roku piyńciōrka smelcyrzi ze Kościuszki, kerzi padli, tworzōnc Polskã Stalowōm, jak ci je napisane na dynkmalu, na smyntorzu przi chorzowskij Józefce. Tak sie metlo, zwyrto tyn nasz światek, nikej we takim jankorowym filmie ze Charlie Chaplinym, kery sie Światła rampy mianowoł i we kerym była ci jedna gryfnŏ śpiywka, co to jōm Czechy nagrali pod mianym Hudba začala hrát. Ha! Terŏzki już blank sie sam tukej u nŏs wekslowało. Już terŏzki mynij ludzi pamiyntŏ gruby, werki. Młodzioki sie ô tym, i to niy zawdy po prŏwdzie, ô tym uczōm i ino żŏl, co tego już niy ma. Myśla, iże niy ino jŏ tropia sie ô to. Kogo to szterowało, kōmu to wszysko zawŏdzało? Bali ta ślōnskŏ gŏdka, ô wtoryj tela terŏzki haje, porównŏ wadzōm sie i gorole i możno jeszcze bardzij Ślōnzoki. A to przeca było kejsik cołke życie naszych starzikōw, staroszkōw i ôjcōw, ftorzy sie na tyj ziymi rodzili, żyli i we keryj to do ziymi ich chowali. Na isto fajniście ze cwekiym napisoł ci nasz jedyn chorzowiok, tak prŏwdōm bytōmiok, abo ze Łagiewnik, Władysław Żernik. W mowie śląskiej pulsują nasze serca i dusze. W niej jest zaklęta tajemnica pracy górników i hutników. Ona wiąże naszą wyobraźnię z krajobrazem szybów i kominów, z martenowskimi piecami i koksowniami, z wylewaną na hałdy szlaką. Fto downij jechoł ôd Katowic do Bytōnia, poradziōł ujrzić, i to niy ino po ćmoku na ôdwieczerz, ale i bez dziyń, jak ta szlaka ze takich srogich kolebōw wylywali. Rośli ci tam przi sztabiku Helenowyj te nasze chorzowske gōry, kerych już blank terŏzki niy ma. Za to corŏzki wiyncyj u nŏs i rychtycznych, i cyganiōnych elwrōw na ekach naszych ulic. Tōż tyż mi sie terŏzki spōmnioł wic. Wiycie, jedyn hachor, ôchyntol, kery niy poradziōł znojś roboty, bo jij nikandy niy szukoł, naproł ci sie kejsik fest, tyrtnōł ô jedyn winkiel chałpy, ô drugi, zahaczōł laterna, ftorŏ mu stanōła na drodze, i prasnōł ci jak dugi na cesta kole przikopy. Zrobiōł sie srogi auflauf, prziszoł policajt, chyciōł ci tego miglanca za szkrawitel i pytŏ sie go: „A cōż ty to sam tak ślygŏsz na tyj ziymi? Niy gańba ciã, ludzie sie gawcōm, a i nasze dziecka zaziyrajōm”. Na to tyn elwer po lekuśku: „A wiedzōm ôni, panie posterunkowy, panie wachmajster, jŏ, wiedzōm ôni, pierōn, jŏ suchōm, eźli tam na dole moje kamraty te wōngle fedrujōm”. I sam mi gynał klapuje jedna ôsprŏwka ôd Karlika ze Kocyndra, kerego już pierōnym downo we radioch usłyszoł. Jedyn Ślōnzok, Achim Bregula, niy poradziōł nikaj we Chorzowie nojś jakijś roboty. Sztaunowoł, szpekulowoł, aże pojechoł nad morze, kaj ci sie zaciōng na szyf za hajcra. Wymedikowoł sie borok, że dokludzi sie do tyj Ameryki, kaj dulary wiszōm na strōmach i blank sie biedy pozbydzie. No ale we tyj Ameryce elwrōw tela co u nŏs we Polsce, i tyż ze jakōmś robotōm było knap. Łamziōł tam, tak i łamziōł, aże trefiōł do jednego cyrkusu, kaj bez cołki dziyń gowsztalowoł, a na ôdwieczerz zawołoł go ku sia dyrechtōr i kozoł mu sie ôblyc starŏ skōra ze niydźwiedzia. Niyskorzij wyciśli go na aryna, kozali mu sie ryngować ze rychtycznym berym. Achim widzi, że to niy szpas, pitnōńć mu już było gańba, sztartnōł ku tymu berowi i pod fusiskiym rzykoł: „Ôjcze nasz, kery jezdejś w niebie”. Ôrŏzki doskakuje ci ku niymu tyn beznać rychtyczny ber i padŏ mu do ucha: „Ale ić, dej pokōj, pierōnie, jŏ tyż jest ze Ślōnska, jŏ tyż jest bezrobotny”. Wiycie, sōm żech bōł pora lot na tych wiosseckich świadczyniach przedemerytalnych i pomaluśku pierōn mie w chałpie szczylōł. Terŏzki już jak jes pynzjōnista i dalszy mie mory bierōm. Wiela to idzie ze kamratami piwa wysłepać. Pokiyl idzie jedne i te same pierdoły pociskać, ftore kożdy już na pamiyńć zno. Wiela to tyż idzie słuchać labiydzyniŏ, iże te jakesik ône sōm winowate tego bajzlu, tego, iże pynzyje sōm za knap na jodło i medykamynta i tego, co nasze fusbaloki niy poradzōm grać, stadion ślōnski dziadzi bierōm i tak sie miarkuja, że prawie majōm te, ftore godajōm, iże ze wszyjskich dołōw nojgorsze sōm pierdoły, a ku tymu jeszcze stare pierdoły. I blank to niy ma prŏwda, co niyftore angrybery u nos godajōm, że Ślōnzoki swoje życiowe ambicje tkajōm ku robocie pod ziymiōm, przi martynie abo na walcwerku, zasik tyn rest wolnego czasu ôd płodzynio dziecek pewnikym przebōmlujōm we jejich wyflyjgowanych zegrōdkach na cychtowaniu krōlikōw, gołymbi, kanarynfugli abo basztardōw. I to tyż niy ma prŏwda, że Ślōnzoki ciyngiym ôd wszyjskich naôbkoło nachytajōm po zymbiskach, a już blank po wyczaśniyńciu im tego ôstatniego umrzōm ze, jak to godoł jedyn piyrszy sekretŏrz, poczuciym dobrze spełnionego ôbowiōnzku. Tak, ôby ôd tych wszyjskich lejtōw, szmarōw przybyło im szlachetności. I tak sie miarkuja, co by to było na tela tego jamrowaniŏ, bo mōmy już srogi post i niy idzie sie durch chichrać ze wszyjskigo, ciyngiym bajstlować jakeś gracki i ino podwiel tyn nasz Pōnbōczek ze mortwych niy wstanie, niy sztreknie tyj bergi na jego grobie, idzie zdziebko ô inkszych pomedikować. Prŏwda? Ojgyn z Pniokōw.